Thüra tholü, teso hi züi sü, Jisu Krista zalüno neko mütüko külusiyo. Uko, thethi pülü ba no, küsü, kümüza no, künguno kürüthi ho katana lüni khwe kropo püsü, küsamo küza sini sate. Coronavirus thini pühi, che züme tülü, upi ke thi, upi ke mülo thi bate. Mu India shi lockdown period tüpü khapüsü, tsüsü no thüma pano, rüvü rüvü thi mo sü, uchi ta chilü bo pü no bata lizo vü küto, süsü püsü kümüse sü küta bi, küho püi, hichi hi müjie no, küzüzü, külühre no, so thütsülü no, kükre hi thüna küba ko mütüna, ne müza phiwe. Mu küho püi mhalü kümüzie no, uchi ta chilü bata shi, u kümüne pürüsü no, thüjo küza küba khwe ko sesü, ne müza phiba. Sülizo, tso, thini hi pühi kümüzhe ki tha April zo 28 püche hi India lü zo kütsü mi nyümücho pü mu kra thüna hihi thini de bata le kütsü se. Sülizo kra sore mo hi thathan sore no sata. Che züme tülü zo kütsü no CNN News lü no se ki mi lakh mücho thüna pü infected, sizi ba. Süsa lakh pü mu nyihi thüchü sade, sizi ba. Süsü thüma kükropo sade mu tsüi thüma kükropo kümüzhe ba. Sülizo, kümüzhe ta kütsü no, küthi kini lü kümüzhe ba bele. Che züme tülü hi, no lhume tüpo, kümüzhe ba küta, uve küti thi pü ba küta tüpülü hi. U kümüne püne no, uko yosü külasü no, Nagaland lü zo kütsü no, coronavirus thini pühi ba mo kütsü sesü, u kümüne pü müza ba we, süna küne pu chü ba we. Sülizo, u tü kürü hi bi kütsü püzü küsü küta che, pürü na lü kühuko, u pürnami, maphiko no, tang lü kühü kübako nano thülü küni thisü, kütsa ga, ganyo garo, dolüni, khipü vo, tang lü kübako, tsü za küba sesü, unü. Süsü nano, ne mhatho küve thi küsü hihi, mha küzho püte, tha kha küve püte, zho po küve püte, thüma che chosü, zho kho thi püsü de ko tsü küto ba müte he vele si shi. U kümüne pü Jehovah pono, zho phi püsü, pürnami, neko, mha küve thi püsü, tang lü kühü ko, khri kho yo küba küve te ko, na müza ho, shi kütsü süsü poyo. Sülizo, uko utü hu hihi bi kütsü pü, hüp mü chopeta tsü sa, ala kümüzhe vota ve mo he, hi sa shi, neko kükhri hi sü mo shü no, bata ve kha mo he, küho pü, rüna kükre mi zo shi, mha lü ba no, momo hihi, ukoi uzho müsücho mha pülü kükhri hi za sü domo, sita to shi si, mha küve pü zo, mha küve küthi sü, u kümüne pü müdo pü zo mo, mha sü ko si, lü ba zo te si, ye kütsü pü sü mü se sü ba. Sülizo, thini hi pühi, vo küta, nzi sa tsü December lü shudu de, vele te tse küna, küta lü no, kücho thüma ko no, thüsa kürü pü vota de, mu vota lizo, thüma mü tüpa kümüzha do de mha he, ti ta shi, kücho lü küba küba zo de, si ba. Mu kütho fü di sü, vo de we. Vele vo küzü che kümüne pü no, kümülü mi ko, ta lü mha pü po küsü no, shi shi, neko küvü, mu, yo, chemere, sülizo, ganyo se, tsüko tsü, thosa püsü, cho za se no, cho mü cho hie no, zü zü zü, kra di, zü zü, ve zü group po yo ho, si de. Hey, süsü, mha küve pü de. Süna künye vele, hihi lü ta mo she ve he, süsü usa lü la vo ba. Hihi zo kütsü no, mo khür da shi, sü püsü thosa no, kra küve, ganyo se, sülizo chemere, mu uko küvü, hi ko hi, hi pü no, thosa se no, hi zi se, boil thi no, zü kra kütsü süsü, rüphi zo mo mo, mo khürü kütami zo shi süsü, thi kra ve, künyi shi süko zo shi, küthi hi pü hi vota li shi si, kra ve kütsü pü zo mo he, thi kütsü süsü po yo. Süsa, kükre pü ta lizo. Uko hi zodi thepü. Coronavirus thini pü hina no, kükre vo to shi se mo. Utü i zai ta se ni ve se. Vele sisi ko ho po bi shi, utü kütsü pü la ko cho pü vota li shi. Uko mo nue no, sorry, kari jo kha küsü ko e, lü kar jo ta hie no, u cheri ba ma shi ba. Mu u ta ju kütsü mask tsü pü mo shi ba. Süsa social distancing. Humi eno feet thü zü kümüchü mo shile. Shoye hu eno feet chorü zü kümüchü mo shile, chiba vele kümüchü kütsü süsü eno küve tho. Süsü bi kütsü rüvü rüvü thi mo no. U chita chilü bata shi mo no bai mo. U tsüva ko no kha mo. Süsü na no, tete kütimi hice hi, küzü sü, mha küve kükro thi ve kütsü tüpü te ve he, süsü ngo bakha. Mu mekre vo ta li shi, uko no hi tülü hi, küngu mve ta mo shi kütsü chance küve pü kha pü sü u tsü ba te he. Süna i alümi küzho thopü tsü sa, hihi, u tühu, hi zi eno, u müdo thi shi eno, rüvü rüvü thi shi ta shi. Phülü ba mi ko, uko küzü eno, u kükre hi eno, kükre eno, dipü beli zo, u khu va ka va ko zo shi thi ve ta ha. Mui, ganyo garo, lü küzü hi shi, u zo thi küzü hu zo shi, thi mükro kuki, Russia ra nye, hi ko zo shi, te mükro zaki. Tsa kha küsüti zü vo te vele shi kümünu pülü zo shi kürüti pülü no tsa e khasü mükro kuki. Tükhui ti ve küzü mi tü mükro kuki. Mhasi bi kütsü tso tülü hi uko production küpano hi chichi ve kühu thi kühü shi kütsü tüpü thi ve zo kütsü tüpü zo mo he koho pui süchesü libai. Mu uko CBCC shi, CPO shi tütha hi, süchü lümükro to, tieno mharü ba no, uko küchüshe veli kühu shi ta no, uko hizi vote. Veli si shi, phülü ba mi ko, yi thomi, krütami, thenomi chechui, yu chechui, küphimi ko yi, küchüshe no, küzüye no, uko hi, uko mharhü kaba bi hihi thi ve we. Hi pi hi lü to. U tü hi ce hi to. U müri hi ce hi to. Hi bi ma tho küza to. Tieno u to ce phü ce phü küza to la, u ce kro ce kro küza to le shi. Dipü ra dipü za kha sü ve va shi. Dipü sü chü lü sü ve va shi. Sü ko si. Neko tho, neko tolo, i süsü küse no, mha süsü, shudü vüta lizo vedo huti küzü, i süsü i sa no, po kümüse süze. Tha hi ce hi, singli küzü pü hi no, mha küve kükro ba. Mu küve kükro süsü no, phi ve küzü lü bizo mo. Veli hi hi no, u income thi sala ba, ve ba. Süsai, u cezü thi mve küzü, soil erosion, süsü ba mo küzü na no, cezü rünyo no, süsü küngu mve ta, zü kro kuta, u tülo ve kuta, süsü pi, mha küse mi po küzü no, sübo da pü he no, thüma oxygen ha küzü, hi mi o, sübo da püe no, süsü mi pü oxygen ha küse hi release so shi. Püe no, tükha süsü carbon dioxide, süsü ti da yo. Veli, thüma no ha küba oxygen hi release yo küzü na no. Sübo hi, hüma kro kütsü sa, thüma sürho küto kütsü süsi ngo tüzo. Süna mha süko sü lino, u tüce, uko sü lüma kro shi süsü, uko chenye zo ve, süsü pese, mese süsü. Uko hi, hi siye no, zü künu küsü lho kütana, müdübu hi mi kütsü pülü he no. Alü ni khü, chopü chaküna püsü, küza sohu, mu hi hi. Mi pü küna ese li zo püsü, u zü ko che püsü, i thomi, krütami, u pürüna, thümako ce po keyisü no, u tüce dipü thisü shili, süsü thili zo veto ho thi küsü, i alüni khrü kropü püsü tha küzasü ho. Ne metü ve ba no uko küsü sala to meza.